Dieu nous accueille en sa maison. Dieu nous invite à son festin. Jour d'allégresse et jour de joie. Alléluia. Jérusalem, réjouis-toi, car le Seigneur est avec toi. Pour ton bonheur, il t'a choisi. Dieu nous accueille en sa maison. Dieu nous invite à son festin. Jour d'allégresse et jour de joie. Alléluia. Criez de joie pour notre Dieu. Chantez pour lui, car il est bon. Car éternel est son amour. Dieu nous accueille en sa maison. Dieu nous invite à son festin. Jour d'allégresse et jour de joie. Alléluia. Avec Jésus, nous Mbi Mbi zengba ala, mbi mu na ala singila so ala ko kapa gbani gbani, ala kangbi limo so. KMH Darty kangbi ni. Dieu nous accueille en sa maison. Dieu nous invite à son festin. Jour d'allégresse et jour de joie. Alléluia. A-ita singila, singila mingi na ala so ala ko kapa, e londo ti za na ala kete kete. Mu alego ti amolenge ti kodro so ayeke Ebia so na popo ti ala ala ke wara pakara mokama na ya pakara mokama na tere ti ala. Ambeni awali use, ala kue ama mozoko ni nzoni si mbi nga so na sioni go ti mbi so mbi tene mbi za voix basse ni na tere ni titene ala ma nzerengo ti mozoko ti Nzapa. Mbi mu na ala singila so ala ko kapa gbani gbani, ala ga. A-ita ti mbi amolenge ti kodro, ala kangbi limo so, ala tokua ni na ndö ti litro singa sango, na ndö ti govo sango, na ndö ti lenga sango, na ya ti abongbi ti patara titene a-ita amolenge ti kodro awara si abaa na ama tënë so kue e ke tene. Ala kue hinga so govo sango ake WhatsApp, lenga sango ake Messenger, e lingbi encore titene e fa na ala ni pepe, kerembese ake Facebook. Laso atënë ti e ti laso so e tene e ke sara kuta tënë ti e kue ake na ndö ti kodro ti e si e tene na tongo nda ti limo so e ke zuku li ti e na ndö ti molenge ti kodro, kpengba molenge ti kodro so ake Nicole Namse, tënë ti so mbi hinga lo mbirimbiri. Ake kpengba molenge ti kodro so ndali ti démocratie aso lo mingi, ye ti poroso aso lo mingi. Lo ye si kodro ti e ague na dawa, bira ti lo bi na laa ake ndali ni. Laso lo yeke encore mbeni pepe na peko ti wâ so agbi lo, e sara be oko na lo. Use ye ni ake tongo mbela so a wa ti dengo ngbanga, communiqué ti parquet so ati na gbe ti le ti e ahon pepe na kota yanga ti ndapre so e baa ni zo kue asara tënë ni si e ke gue daa e sara tënë na ndö ni. E ke luti na ndö ti kuta tënë ti e so e tene na yanga ti mbuzu poto e tene: Que faut-il pour le développement de la République centrafricaine? Ala kue ala baa na li ti kerembese ti e tene: le capital humain est-il considérable? E sara tënë ti redressement ti esprit. E kue bi na laa ala kue hinga so tënë na ndö ti mentalité, e sara tënë na ndö ni. E sara tënë na ndö ti éducation, e tene e sara aussi tënë na ndö ti leadership, e sara tënë hio tongaso na ndö ti ye so airi ni atene agriculture. Mais ayeke akota tënë so e yeke linda gbani gbani na ndö ni, na ya ni, na ya ti alango so ayeke ga. E yeke bi aussi na mê ti ala tënë na ndö ti so mbeni molenge ti kodro so iri ti lo ayeke Marcelin Imayaka, lo wara lege titene lo su maboko ti lo na gbe ti mbeti so lo sara déjà tënë na ndö ti aye so e yeke sara tënë ni laso so. E tene na ala ita laso atënë ti e ti laso ayeke ngangu. Kozoni na ye kue e gbu gere ti ala, e na ala e sara be oko. Ndali ti mbeni ita-wali Nicole Namse, e mu kete ngoi titene e duti kpo ngbanga ti nyen? Agbi lo na ya ti da ti lo. Ngbanga ti so lo yeda ti sara poroso. Ngbanga ti liberté. Ngbanga ti so lo yeda ti mu be ti lo ndali ti mbeni ye oko titene mbi na mo e duti nzoni. Poroso ayeke so. Mo yeke sara poroso titene mo duti nzoni, titene afomba mo. Azo so ayeke na tere ti mo aduti nzoni. Baa gi ndali ni si lo yeke na ya ti da ti lo, azo alondo ague agbi lo. Agbi da ti lo. Aye ti lo kue abuba na tere ti lo. Lo wani lo gbi. Lo baa pasi. Bikua oko, bikua use. Yenga oko, yenga use. Lo souffrir na pasi ti so agbi lo jusqu'à laso lo kui. Ndali ti démocratie. Lo kui martyr titene kodro ti mbi na mo aduti nzoni. E besoin ti duti na ya ti kamba poroso ti lo si e sara be oko na lo pepe. Ataa e yeke na ya ti mbeni kamba poroso nde. Ngbanga ti démocratie. Ye so asi na lo so alingbi fa ti si pepe. Même ake azo so ayeke na ya ti kundu ti kamba poroso ti MCU, ayeke gbia ti kodro, ake azo so ayeke na tere ti lo. Kekereke tongana ala yeke encore mbeni pepe na ndö ti pouvoir, alingbi ti sara na ala ye so asara laso so na Nicole so pepe. Jusqu'à lo perdre lo kui so pepe. A-ita, e na ala e sara be oko. E zuku li ti e. 30 secondes ti silence ti sara be oko na ita so. Singila. Mbi mu na ala singila, ita ala kangbi limo so, ala kangbi ni gbani gbani, ala tombela titene a-ita aga. Mbi tene fade, ayeke ngbanga ti so lo yeda ti sara poroso. Ayeke ngbanga ti so lo ye kamba poroso ti lo. Ayeke ngbanga ti so lo ye si poroso atambula nzoni na ya ti kodro ti e, ague agbi lo. Agbi lo na ya ti da ti lo. So agbi lo so, est-ce que mbeni zo alondo adekongo? E baa mbeni communiqué? Peut-être que mbi laa mbi baa ni ape. Tongana mbi baa ni ape si apublié ni entre-temps, mbi hunda na ala pardon. Est-ce que ngoro gbia apublié communiqué? Est-ce que wavungango sango ti ngoro gbia so ayeke porte-parole ti ngoro gbia avunga mbeni sango? Est-ce que procureur de la République a auto-saisir tere ti lo na drame so asi parce que agbi mbeni molenge ti kodro na ya ti da? Est-ce que parquet a ouvrir mbeni enquête par rapport na ni? E baa mbeni live so mbeni ita molenge ti kodro asara na ya ti lango so lo dekongo. Lo gue na peko ti lo na da nganga, atene ayeke normal ape. Asara mbeti ti évacuation ti lo jusqu'à azia na ndö ni atene lo wani lo mu tere ti lo na charge si lo wani lo évacuer tere ti lo. Lo yeke fonctionnaire ti État ape. Est-ce que tongana mo zo mo yeke na ya ti kamba kite, a doit ti exclure mo na ye so kue ayeke droit ti peuple centrafricain so mo doit ti tene mo bénéficier na ni? Est-ce que réellement ayeke décision so alondo na président Touadéra wala ayeke azo so ayeke na gbe ti président Touadéra si aye ti faire porter na lo chapeau so? Est-ce que ayeke normal que e yeke baa ayeke évacuer ambeni amolenge ti kodro parce que hon ti ala so, parce que me ti ala so, parce que ala te susu, bio ti susu la gbu go ti ala, parce que ala tambula orteil ti ala so na ya ti poro, a évacuer ala. Na ita-wali so, agbi lo jusqu'à niveau ti gbingo lo, deuxième, troisième degré. Lo yeke wali laa. Wala intimité ti lo fade ayeke tongana nyen na ya ti gbingo lo so, wala ye ni ayeke tongana nyen? Est-ce que vraiment ayeke normal titene mara façon so agbi lo, deux, trois jours encore lo sara na Bangui? Est-ce que vraiment ayeke normal titene lo sara deux jours na Bangui, a évacuer lo ape? Parce que lo ye KNK? Mais KNK ni ayeke parti ape? Ka so ague agbi lo so, azo laa agbi lo. Est-ce que asara enquête ni? Est-ce que agi ti hinga ni? Mbi ti sara hommage so senge ape. Parce que mbi pense na koli ti lo. Ake mbi pense na koli lo si mbi sara hommage so. Na ngoi so wâ so agbi lo, koli ti lo asara mbeni mbeti, lo za na ndö ti gbanda tere. Mbi diko ni, mbeti ni asara mbi vundu. Koli so mbi hinga lo mbirimbiri pepe, mais mbi wara chance ti hinga lo aka ngbanga ti mbeni mbunzu si atémoigné lo, agonda lo, asara nzoni sabango ti lo. Lo ke ando DG ti protocole d'État na temps ti Patassé, mbi pensé wala ake ni, donc mbi tene vene fade ala ke rectifié ni. Mbi hinga lo lakue ape. Mais professeur ti mbi ti stratégie na diplomatie, stratégie ayeke renseignement général, ayeke mbeni général, étoile ayeke cinq. Watongolo oku ti kodro sese ti poto so. Lo ke occupé na renseignement ge. Lo sara ando opération Barracuda so apassé na Bangui na temps ti Bokassa, so azi Bokassa na pouvoir so, lo ke na popo ni. Lo hinga Centrafrique très bien. Mais lo si lo témoigné koli ti wakua so ake Nicole Namse. Lo témoigné lo tongana nyen? Atene na mbeni temps ti sommet, mbeni kota sommet so apassé na sese ti France ge, akodro kue aga, Patassé kue aga. Comme lo yeke directeur ti protocole d'État, lo ga na mission précurseur ti préparer gango ti président Patassé. Aresponsable ti protocole ti kodro sese ti poto, ala sara programme ti matanga ni, ague sur 4 pages. Donc mo mu mo tourné, mo mu mo tourné, mo mu mo tourné. Malgré so aprotocole ti dunia mobimba kue ayeke ge, koli ti ita ti wakua so, lo mu programme ni, lo décidé na popo ti amba ti lo kue ti simplifier ni, parce que lo trouvé que normal ape, ayo mingi. Et puis tongana angba tongaso ake faire perte de temps na agbia ti akodro so kue aga, et que gbia ti kodro ti sese ti Beafrika so ayeke Patassé, na horreur ti aprogramme so ayo tongaso. Na ndö ti 4 pages so, simplifié ni na ndö ti page trente. Protocole d'État ti ge, amu programme ni so, ni na pati saka na Chirac déjà lo bâ. Chirac ati bâ deuxième programme ni aga. Deuxième programme ni aga so, anda gi ko de programme ni so laa. Na ndö ti page oko si Chirac ahunda tene. Me ni wara ake sur 4 pages, mais asara tongana nyen si ake gi page oko? Atene non. Ala hinga mbunzu aye taa-tënë, tongana ake ni laa ni sara pepe. Lo préféré ti fa vrai zo so asara ni. Si lo fa ita, koli ti wakua so, atene bâ, lo si molenge ti kodro ti Beafrika so, lo si lo décidé, lo laa lo simplifié ni na ndö ti page oko. Chirac airi lo, afélicité lo, agonda lo na gbe ti le ti Patassé. Chirac angba sur place, amu yanga atene il faut amu na lo nationalité, parce que tongana zo ake tongaso, il faut agonda lo. Comment lo si lo peut ti londo encore, lo défié ala so amanda aye ni ge ngangu tongana nyen, il faut amu na lo nationalité. Humblement, lo traîné, lo ke ti mu nationalité ni. Plus tard, so Patassé ati, immédiatement ala imposé na lo nationalité ni. A-ita ahunda mbi atene volume, ala za, a-ita, ala na me tongaso, ala ma mbi nzoni. Ah, son. Ala ke ma mbi kâ, atene volume. Volume, volume. Est-ce que ala ke ma mbi? Est-ce que ala ke ma mbi? Za mbi za écouteur tongaso, tongana ala ke ma mbi ape, ala tene na mbi. Mbi répété ni. Est-ce que ala ke ma mbi? Singila. Bon, mbi za na ala volume ni awe. Ake tongaso si amu na lo nationalité ndali ti ye so lo sara. Mbi sara laso témoignage ni ti rendre na lo hommage. Mbi imaginer vundu ti be ti lo, wali ti lo, lo bâ pasi ge, lo toka nginza titene alekere da. Alekere da so na li ti wali ti lo, aninga ape si ala gue agbi wali ti lo na ya ti da so kue. Wali ni asubir ye. Poro so adoit ti diviser e pepe. Poro so adoit ti duti occasion na ya ti kodro ti e titene e sara commerce ti haine pepe, e cultiver haine pepe. Haine ayeke mingi na ya ti kodro ti e. Ake normal pepe. Même tongana laso président Touadéra ake na pouvoir, azo so kue ake na tere ti lo. Kekereke ala ke na pouvoir pepe. Alingbi ti sara na ala ye so asara na Nicole so pepe. Apeut ti sara na ala pepe. Centrafricain. Il faut e cultiver amour. E éviter aso. Bâ, aga kue awa, aga kue aso. Ala gue ti sara cérémonie, ti sigi na anginza, ti sara dépôt ti agerbe ti fleur, ti mu anginza, ti mu na asewa ti lo, aservir na nyen? Amu fade lo ague asoigner lo ape? Amu fade lo ague aoccuper na lo ape? Pourquoi ye so kue so? Ayeke bien ape. Si ti tene na a-ita amolenge ti kodro so ayeke na ya ti kamba poroso ti KNK, il faudrait que ala fâché pepe ou ala céder na mbeni ye pepe. Parce que ye so asi so ayeke sobe, ayeke normal ape. Ayeke ga na ngonzo. Mais za si Nzapa amu na ala dengo be. Za si Nzapa amu na ala dengo be. Wali so lo gue, lo gue martyr titene démocratie na ya ti kodro ti e ague na dawa. Babe oko so mbi ti sara na a-ita amolenge ti kodro na ndö ti témoignage so mbi mu na ndö ti koli ti lo. So ti fa so mo zo mo lu nzoni ye, mo yeke ko nzoni lengo ti ye so mo lu. Ayeke na ndö ti so si mbi tene, mais e yeke fade na parquet, e yeke na procureur de la République, e yeke na procureur général. Da ti Nicole Namse so agbi na ndö ti lo so, est-ce que procureur de la République lo saisir tere ti lo na ni? Lo saisir tere ti lo na ni ape. Mais laso e ma communiqué so procureur de la République adiko ni so, so ayeke Laurent... Jean-Paul Toïse, mo tene mo ma minzoni ape, le son est faible, est-ce que ala yeke ma minzoni? Ala augmenté ni na ala kâ. So ayeke Laurent Lengande. E ma communiqué so lo diko awe. Avunga ni na ndö ti gbanda tere. So lo tene ambeni amolenge ti kodro ayeke londo, ayeke tenir apropos, ayeke tene aye so ayeke apropos injurieux, so ayeke azonga, ayeke tene atënë ti sobisi, so ayeke adiffamation. Ayeke sara appel, hein, a iri azo titene azo ade atere na nzenze, asara sioni na mba, appel na haine, na tribaliste. Communiqué so lo diko so ayeke nzoni communiqué, e ke ni ape. E peut ti tiri contre azo ti dengo ngbanga ape. E peut ti tiri bira na azo ti dengo ngbanga pepe. Ayeke nzoni communiqué. Mais lo baa da so agbi lani na ndö ti Nicole Namse so, lo yeke lani na ndo wa? Procureur de la République lo yeke na ndo wa? Procureur général lo yeke na ndo wa? Justice apeut fa ti auto-saisir tere ti lo na affaire so pepe? Pourquoi lo zi yanga na ndö ti so pepe? E tene awe, atene e manqué respect na akota zo ti kodro. Ka ala so ayeke awadengo ngbanga so, est-ce que e peut ti manqué respect na ala? Mais e peut ti tene na ala vérité aussi ape? Tongana e tene na ala vérité, ka na e manqué na ala respect. Ayeke na ala titene asara si justice na ya ti kodro ti e aduti na nengo ti lo. Ala so ayeke awadengo ngbanga, ala yeke existé na ya ti kodro gi par rapport na régime ape. Régime so aga so ala awadengo ngbanga aga jaune. Régime so aga so ala ga rouge. Régime so aga so ala ga vert. Régime so aga so ala ga orange. Ka azo ayeke na ala tongana nyen? Et pourtant ala sara nzoni kua so ayeke noble. Ala besoin titene ala changer selon régime pepe. Ala ngba vuru. Ala ngba gi vuru. Quel que soit régime so kue aga ahon, ala yeke gi vuru. Tënë ti so ala yeke la loi. Ala représenter la loi. Ye so e hunda na azo ti dengo ngbanga laa. Même atënë so kue e yeke tene bi na laso, parce que e ye titene ala sara effort, ala sara kua ni nzoni. Parce que ayeke ala si ala yeke sara si kodro ti e ayeke gue na dawa. Azo ala hinga ala ye ti londo ti tiri bira na azo so ayeke na ndö ti gbanda tere. Ala e veut. Mais il faut ala hinga réalité comment ye ni ayeke fonctionner si ala peut ti tiri bira na ni ya. Est-ce que même na ya ti kodro ti e, e yeke na mbeni cellule ti lutte contre la cybercriminalité? E yeke na ni kâ? Est-ce que e yeke na cellule so ayeke lutter contre cybercriminalité? Est-ce que e yeke na ni na ya ti kodro ti e? Azo wa laa ayeke occuper na ni? Est-ce que e yeke na moyen titene e tiri bira na ndö ti ye so ayeke tambula na ndö ti gbanda tere? Ala hinga, a-Américain ala comprendre fonctionnement ti ye so aye ni atene cyberespace, c'est-à-dire que amu Facebook, amu Twitter, amu LinkedIn, amu Instagram, amu, c'est-à-dire que ye so kue ayeke aréseaux sociaux, ala considérer ni tongana territoire. A-Américain ala considérer ni tongana territoire parce que ala yeke na amoyen. Ala créer mbeni cellule ti cybercriminalité so a engager plus de 200 et quelques agents. Ala za moyen so ayeke traquer, ti lutter contre ahacker, contre azo so ayeke ge ti perturber, ti pusu amolenge titene ague na ala na ya ti aye so kue ayeke na ya ti criminalité. A-Américain aza moyen. Ala considérer cyberespace tongana territoire, tongana kodro, tongana Centrafrique. C'est-à-dire que territoire, c'est-à-dire que ala délimiter ni. Sauf que na ala, ala utiliser cyberespace tongana mbeni territoire so afrontière ti lo ayeke poreuse, parce que amu gba ti kodro. Ala imaginer un seul instant, mbi, mbi yeke centrafricain, mbi yeke na ndö ti Facebook, mbi yeke na France ge. Mbi mu exemple, mbi yeke na a-idée so mbi peut ti pusu zo incitation à la haine. Mais mbi yeke na France. Donc mbi yeke monter azo titene a lutter contre mbeni population so ayeke na mbage ti États-Unis. Maintenant, a-Américain, titene ala combattre mbi, il faudrait que ala passer nécessairement, titene ala wara plus de données, ala gue na wa ti Facebook, titene lo fournir na ala. Kozoni laa. Use ni, il faut ala passer par France, titene France azia maboko na ndö ti mbi. Mais France ayeke na amoyen ni kue pepe, parce que ade lo légiférer loi so apeut ti contraindre mbi na liberté ti parole ti mbi na ndö ti Facebook pepe. Donc France apeut ti gbu mbi pepe. C'est-à-dire que ye so Américain asara so ayeke ye akue ape, donc ala yeke ku ande gi mbi tongana mbeni lâ mbi londo mbi gue na ala kâ, si ala zia maboko na ndö ti mbi. Et pourtant France na Américain ayeke na accord. Ala yeke na ye tongana ti so procureur de la République atene so, ala yeke na accord na ye ti prestation judiciaire. Pourquoi ala peut zia maboko ape? Parce que ayeke compliqué. Encore tongana mbi yeke déplacer de kodro en kodro, c'est compliqué. Donc tënë so procureur de la République atene so, pardon, ça peut jamais se faire. Ça pourra jamais se faire. Ayeke gi titene tongana azo alondo ge, akiri na Bangui, laa ala gbu ala, ala sara ye so ala peut ti sara. Il faut ala consacrer tere ti ala na ndö ti ye so ayeke essentiel. Lakue apeut ti sara pepe. Tongana accord judiciaire wala ti procédure judiciaire so ala tene ala signer na akodro so, tongana fade ni ayeke daa so, pourquoi Abdoulaye Miskine so agbu lo na Tchad so, ala mu fade lo akiri na ni na Centrafrique ape ngbanga ti nyen? Si gi azo, parce que ala yeke tene propos injurieux, aye ti haine, awe si ala mu ala akiri na ni? Non, aye sara ape. Tongana accord ni so a exister so, pourquoi wa ti WikiLeaks so, so ayeke Julian Assange so, amu lo akiri na ni na États-Unis ape? États-Unis so ayeke kodro so ayeke puissant so. Non, ça peut pas se faire. Et pourtant lo diffamer akota azo mingi, hein. Ça peut pas se faire. Mais par contre ye so e ku na mbage ti ala, ala hinga, tongana ti so mbi ti tene, il faut mbi tene ni, titene procureur de la République lo ma ni et puis lo comprendre gbe ni. Depuis so communiqué so asigi so, tënë ti nyen laa si azo ayeke tene? Il faut lo hinga ni, so ayeke mbi ape, ayeke tënë so azo ayeke tene. Parce que Facebook so lo baa so ayeke mbeni monde. Ye so ayeke passer na ndö ti gbanda tere, tongana ti so e so e yeke sara tënë na ndö ti Facebook so, ayeke ye akue ape. Mais ye so ayeke tambula na inbox laa ayeke sioni ye. Inbox ti Facebook laa ayeke sioni ye. C'est-à-dire que ake tokua gi na mo na ndö ti Messenger ou atokua mo na ndö ti govo sango so ake WhatsApp, ake sioni ye. E, azo ake tene ye. Depuis so asigi na go ti Mapenzi, parce que go ti Mapenzi so, azo so ake adétenteur ni, ake na adonnées ni, atene Mapenzi atene gba ti tënë. E, na ndö ti gbia ti kodro, na ndö ti Sarandji, na ndö ti actuel premier ministre, na ndö ti agba ti aministre, lo tene gba ti tënë na ndö ti aopposant, na ndö ti Dologuélé, na ndö ti Meckassoua. Donc zo so ake na adonnées ni so ake sigi gi na ni kete kete. Donc tongaso ye ni asigi, ala ma tënë ni, lo so lo yeke procureur de la République, parce que selon azo ni, na information so aye publier, lo yeke cousin ti Mapenzi. Mbi hinga lo ape. Mbi hinga lako lien ti lo na Mapenzi ape, atene lo yeke cousin ti Mapenzi. Procureur général so ayeke Eric Tambo ayeke ngambe ti Mapenzi. Donc titene ala protéger Mapenzi si ala tene aye ni so kue so. Bon, ala peut duti cousin ti Mapenzi. C'est pas une raison. Laurent Lengande apeut duti cousin ti lo, mais il est compétent, il est magistrat. Mapenzi laa acomposer na place ti lo si lo ga magistrat pepe. Eric Tambo ayeke ngambe ti lo, lo hinga kua ti lo si lo si na niveau so. Donc Mapenzi laa acomposer na lo pepe, Mapenzi kue atiri ti lo kâ, ala kue atiri ti ala kâ. Mais ye so fade mbi ku na mbage ti ala so ayeke aprofessionnel ti droit, apraticien ti droit, ayeke so wa? Ayeke titene ala pusu nduru na tere ti ministère ti justice, na tere ti gbene gbia so lo yeke baa ndo na ndö ti dengo ngbanga so ayeke Flavien Mbata. Ala tene na lo atene initier mbeni projet ti loi na ndö ti aye so kue ayeke tambula na ndö ti gbanda tere. Kozoni laa. Use ni ala hunda na lo titene lo sara kua. Est-ce que ala yeke ma mbi kâ nzoni? Ala yeke ma mbi? Mbi zi écouteur ni awe. Est-ce que ala yeke ma mbi? Tongana ala yeke ma mbi, ala tene na mbi. Use ni ala hunda na lo titene lo sara kusala maboko na maboko, lo pusu nduru na tere ti lo so lo yeke gbene gbia so ayeke vunga sango. Si lo na gbene gbia so ayeke vunga sango, ala pusu nduru na tere ti ala so ayeke vunga sango na ndö ti gbanda tere so, na Bangui kâ ala yeke iri ala liveur, parce que mbi, mbi yeke mu tere ti mbi tongana liveur ape, mbi, mbi yeke ti mbi analyste, mbi yeke polémiste. Mbi yeke chroniqueur, mbi yeke liveur ape, mbi londo gi ton so laa mbi sara ape. Atënë so kue ala baa mbi yeke tene na ala so ayeke afruit ti a-analyse, ti réflexion. Ayeke tono sarango article, mbi yeke sara agba ti arecherche, mbi yeke mu temps, même si ayeke na sango, il faudrait que atënë so mbi yeke tene na ala aduti cohérent, nengo ayeke daa. Donc ministre ti justice na lo ti communication, ala lingbi ti pusu nduru na tere ti e so e yeke na ndö ti gbanda tere, titene e bongbi tere ti e na ya ti mbeni kundu so ayeke association ti ala so ayeke vunga sango. E duti na aye so airi ni atene règlement intérieur, so e leke gere ti kua ti e titene e participer aussi na ya ti kua so na développement ti kodro. Parce que e yeke mingi. Ala ti Poto ayeke daa, ala ti sese ti Amerika ayeke daa, ala ti sese ti Afrika ayeke daa. So e kue e peut ti sara kua maboko na maboko, parce que ayeke cyberespace. E participer na développement ti kodro ge na lege so. E yeke za ye so aye ni atene, ala so ayeke zonga ndo mingi, e yeke za zonga. Ala so ayeke kasa ndo mingi, e yeke za kasa. Ala so ayeke zonga ngbia, zonga asewa, awali, amolenge, e za ni. Titene e contribuer na développement ti kodro. Baa démarche intellectuelle so e yeke ku na mbage ti ala laa, mais e yeke ku communiqué ton ti so e ma so pepe. C'est vrai. E aliveur, e doit ti reconnaître, c'est pas que laso communiqué asigi awe, si ceci, cela, mais e doit ti reconnaître que na ya ti akua so e sara, ala so ayeke sara analyse, ala doit ti reconnaître ton ti so mbi aussi mbi reconnaître. Parfois e sigi na ya ti cadre ti kua so e yeke sara. Parce que e yeke mingi so e baa vungango sango so e yeke vunga parce que azo ayeke ga ayeke baa e. Ayeke 200, ayeke 300, ayeke 500, ayeke 100 et quelques, wala e wara 10 personnes, wala e wara 20 personnes. So ayeke toka j'aime, ayeke toka cœur na gbe ti ye ti e, e baa e tene e si awe. E baa e tene e yeke Nzapa. E baa e tene azo ni so ayeke baa e so ahinga ndo pepe, gi e laa e hinga ndo. E baa e tene azo ni so abaa e so ayeke buba, gi e laa e hinga ndo, e laa e yeke nzoni, e laa e yeke nzoni. E yeke zonga ndo. E yeke respecter même azo so ayeke baa e so pepe. E yeke sigi na aterme, e yeke alangage so e yeke vulgaire na ya ni. E so e yeke vunga sango so, il faudrait que aussi e remettre tere ti e na cause. Parfois e yeke blesser jusqu'à e yeke sara tënë ti awali ti azo, e yeke sara tënë ti akoli ti azo, e yeke sara tënë ti amolenge ti azo. Ça aussi e yeke azo. E yeke toucher azo na ya ti intimité ti ala, alors que e yeke fade censé titene e vunga sango. E tene tënë ti kodro ti permettre na azo ni so e yeke sara tënë na ala so titene ala gbion dunia ti ala. Ala gbion sarango ye ti tere ti ala ti aider kodro titene kodro ague na dawa. Ndali ti vungango sango so e vunga so laa, e yeke astar ape. E yeke pendere e hon azo so abaa e so ape. E hinga ndo e hon ala ape. E yeke ge ti contribuer, e yeke tono mbeni vecteur ti communication. E yeke gi senge enveloppe so ala yeke za ye na ya ti e, azo aza ye na ya ti e titene e passer ni titene atanga ti azo ama e. E sara erreur. Donc e doit ti reconnaître, même si tongana naturellement e hinga que communiqué so parquet asara so apeut ti atteindre e pepe. Même 100 ans e ke ti si na Bangui, lo ko gbu nga e ape. Parce que lo toka ni juge wala na France ge ayeke yeda titene apasser temps ti lo titene atoka, a-utiliser moyen ti contribuable français, parce qu'il faut agbu mbeni zo, parce que lo tene mbeni tënë so azo ti Bangui a-utiliser, apenser que ayeke diffamation. Mais juge oko apeut ti londo sara so ape. Mais même si e hinga que apeut ti gbu e ape, apeut sara ye oko na e ape, mais ndali ti kodro ti e, parce que le monde a été créé dans le chaos. Parce que asi na mbeni temps azo atrouver que ye asava ape, si loi asigi titene arégler ye. Kodro ti e angba kodro ti e. Akota zo ti kodro apenser que e yeke sara ye so asava pepe. Apropos injurieux, e yeke zonga, e yeke diffamer, e yeke tene atënë so ayeke ye ti kirikiri. E yeke iri azo titene amara na amara alondo akpo tere, afa tere, e bi laki akue alondo na ya ti kodro ti e. Ala baa risque ni. Même si loi ayeke daa ape, si ala tene, e aliveur, e kiri na bibe ti e na peko. Parce que de même que e yeke hunda na akota azo ti kodro ti e asara effort, e aussi e doit ti sara effort na tere ti e. Ambunzu Poto atene, une vie sans recours sur soi-même ne vaut pas la peine d'être vécue. Donc e wani e doit ti sara effort titene e améliorer façon ti communication ti e. Mbi so mbi sara tënë so, mbi sara live so, afamille atoto mingi, afamille adema mingi. Peut-être mbi pensé que oui, alive so mbi sara, mbi baa évolution daa. Na azo so mbi attaqué ala, mbi attaqué par le passé Ziguélé. C'est vrai que mbi trouvé que lo améliorer la communication ti lo, lo sara effort mingi. Mais entre temps mbi blessé lo, mbi blessé afamille ti lo, mbi blessé wali ti lo, mbi blessé amenge ti lo, mbi touché ala na ya ti intimité ti ala. C'est pas bien. Faut mbi sara aussi effort na côté ti mbi tene achanger. Mbi sara live so, mbi ndu Sani Yalo, mbi blessé lo. Il est vrai, Sani Yalo achanger. Laso lo yeke sara ye so ayeke pendere, lo sara akota réalisation, tongana ti so lo yeke baa na barque. Lo sara akota réalisation. Peut-être que live so lani mbi sara so mbi déstabiliser lo, lani lo ti prouver que ni yeke gi ge titene ni sara kiki ape, ni peut ti aider kodro si lo sara ye so. Mais entre temps mbi blessé lo, mbi sara ye ti ngangu. Est-ce que ye so mbi sara so mbi peut ti réparer ni? Peut-être que biri na ya ti façon so mbi sara live na ndö ti Mapenzi, mbi blessé lo parce que mbi gue na lo, mbi ndu lo. Même si lo changer, mais est-ce que mbi peut ti réparer? Mbi ndu azo mingi. Donc i aliver aussi, i doit ti reconnaître que i na mbeni part. Tongana i yeke ge ti aider kodro ti kodro ague na dawa, i doit ti sara effort titene i gbian. Mo peut ti londo, mo zonga azo, mo zonga ngbonda ti azo, ngbonda ti awali, a ceci, cela, et puis mo duti fier na ni pepe. Non. I doit ti arrêter. I doit ti sara effort ti contribuer na développement ti kodro. Zo oko oko na place ti lo, lo sara examen ti conscience, lo aider. Apropos injurieux, amara abaa pasi mingi, Agbaya abaa pasi, Ayakoma abaa pasi, Agbano abaa pasi, amara abaa pasi mingi na ya ti kodro ti e, na acrise so kue asi na ya ti kodro ti e. E peut encore ti londo ti stigmatiser ambeni amara, ti pusu ambeni amara ndali ti tënë ti propre intérêt ti e pepe. E doit ti arrêter. Parce que e aussi, aye so kue e ke sara, e za vie ti e na danger. Même si mbeni zo ada lo zi yanga na mo pepe, mo gue ti te ye, aza na mo ye na ya ti kobe, afa mo, apika mo na ngombe. Et puis c'est tout. Azo ayeke tene ande atene gi ayo, et puis ayo so mo linda sese awe. Mais e aliver, e peut ti za tere ti e na association. Na popo ti e ajuriste aye daa. Azo so aye vunga sango, na popo ni ajuriste aye daa. Mo ko wara zo tongana ngambe ti mbi Régis Sikamba. Même si ngangu ni aye ti hon lo, e pusu na tere ti ayaya ti so aye gbani na sese ti Poto ge. Mo ko mu zo tongana Jean-François Akanzi, amaître avocat so apeut ti aider e ti za nzoni statut. E contribuer na développement ti kodro, e ke gue na élection laa. E peut ti pusu nduru na tere ti ANE. Lo ko mu na e a-information e ke vunga ti tene azo aga enrôler tere ti ala na ya ti aye ti processus ti élection. E participer na sensibilisation ti kodro. C'est tout. E ke na capacité, azo ayeke suivre e. Mbi so, mbi sara live, aye ti hundi, mbi na 2000 et quelques vues, même pas 2 jours, mbi na 5000 et quelques vues, mbi ke na azo so ayeke suivre mbi, zo oko oko ayeke na azo so ayeke suivre ala. Donc, e peut ti tene, e aider kodro ti e ti tene kodro ti e ague na dawa. Ayeke aye so e doit ti sara laa. Ti luti ge, ti gi so, soit ayu caleçon ape, soit ayu caleçon, soit ayeke so, soit ayeke so, so ceci, situation ti lo ayeke tongaso, so ceci, angia ti amakara, angia ti aye ti kirikiri, azonga ti akirikiri, aso kue so ayeke aider zo pepe. Donc, communiqué so parquet ti République asara, e peut ti bi ni tongaso ape, e peut ti ke ni pepe, e doit ti réparer. Azo so e bi vundu na be ti ala, e peut jamais ti zi vundu na be ti ala. Mais pour l'avenir, e peut ti changer. E peut ti kiri na mbage ti ala e tene baba o, mama o, aita, si o ala so kue ayeke baa e. Ala so kue e bi vundu na be ti ala. Ala so kue e humilier ala. Peut-être que atënë so e tene, ala aton tere ti ala na avérité ni ape parce que ayeke cru mingi, e hunda na ala kue pardon. Objectif ti e aye ti tene kodro ague na dawa. C'est pour cela que e sara ni. Mbi yeke fier, tongana mbi yeke baa zo tongana Wanze. Mbi konde lo mingi. Mais ala baa effort so lo sara jusqu'à ce que Kilomètre 5 apacifié. Mbeni zo amu ni amu na lo ape, mais lo sara effort, lo sara ni. Tongana arenseignement ague ngba a échappé lo. Parce que aussi naturellement lo yeke na ambeni azo ti gbe ti lo, ambeni acommissaire ti ala police, a-DG ti ala police, ala so aye combattre lo, ala yeke bloquer a-information. Donc lo yeke na accès na ni ape. Mais lo sara effort. Parce que aussi lo yeke sensible na critique so e sara. Mais lo kue mbi blessé lo. Donc ala, e doit e sara effort. E yeke Nzapa ape. Facebook ni so, e peut ngba na ndö ti Facebook, mbi vi ape. Mbi, aye so kue aye gue, après élection, mbi yeke disparaître définitivement na ndö ti Facebook parce que mbi doit ti consacrer tere ti mbi na développement ti kodro. Ayeke action fadeso na ndö ti terrain. Donc mbi préparer tere, après élection, mbi disparaître. Aye so kue mbi yeke mu so ndali ti kodro, ala zo kue asaisir tere ti lo na ni. Ala pensé que mbi yeke na science infuse. Peut-être mbi yeke na kete ndara, mbi yeke na kete kode. Mais force ti mbi ayeke ti so, mbi yeke ma azo mingi, mbi yeke ma wango ti azo mingi. Mbi yeke gue nduru na azo. Ambeni ayeke iri mbi na États-Unis, na sese ti Amerika, na sese ti Bangui, na sese ti Poto. Parfois ayeke iri mbi, tongana numéro ti mo ani, e causer na mo, mo baa so lo tene mbeni nzoni tënë, mbi mu bic na feuille, mbi noter. Mbi ma ya ni ape, mbi hunda lo. Lo aide mbi, lo yeke former mbi, mbi kue mbi yeke ma ni, mbi yeke approprier tere ti mbi na ni, mbi nga mbi yeke vunga na ala. C'est pour ça que ala yeke ma, ala yeke baa qualité ti analyse. Parce que mbi yeke zia tere ti mbi na service ti azo. Mbi yeke ga nduru na azo ti ma ala, ti hunda na ala. Humilité. Ala so kue ayeke ma mbi so, mbi yeke na frontière ape. Wala mo yeke na Amerika, wala mo yeke na so, mo comprendre mbi pepe, iri mbi. Toka mbi message, est-ce que ni peut wara numéro ti mo? Iri mbi, mu na mbi wango, fa na mbi mbeni axe ti analyse. So tongana mbi comprendre ape, mbi na mo e causer na ndo ni, ti ma gbe ni nzoni. Mbi kiri mbi vunga na amolenge ti kodro. Kanda e aide kodro awe laa, ayeke tongaso si e ke aide kodro. Mais mbi yeke ga ti fa que mbi laa mbi hinga so na fandara. Jamais. Nature ti mbi, mbi yeke changer ni pepe. C'est pour cela que ambeni acauserie ayeke daa, mbi ye ni pepe, et puis mbi ye ti ma ni pepe. Mbi yeke combattre toujours ambeni ajeune, ambeni azo so ala si na mbeni ndo ate, e so e yeke amenge ti e, e so adu e na a-Sica, na a-Benz-Vi, na ando so. Ala ga si na France awe, ala wara douche ya ti da, cabinet ti ya ti da, ala yeke sara baba. E so e yeke na ni na Bangui so, aka discours so mbi ye ti ma ni ape. Mbi ye ti ma ni ape. Parce que ala baa, socle social ti afa tene, ala so kue ayeke tenir adiscours so. Tongana mo baa gigi ti ala bien, ala yeke victime ti ye so e yeke tene déclassement social. Donc ala yeke accrocher gi tere ti ala na mbeni ere. Ye ahunzi kue awe, me gi ere. Ay, menge ti Maïté ti pika kate. Baba ti mbi ayeke na ndo so, mama ti mbi ayeke na ndo so, mo pika kate. Ye kue ahunzi awe, me gi ere laa mo ngba ti kpengba na ni. Mais zo so ayeke na ye, adu lo, abata lo na lait Guigoz, Nativa, Blédilac, Cerelac, lo nyon nzoni apopoto, lo yeke de kongo na ni ape. Ayeke gi na ya ti lo ape. Zo so ahinga ndo, lo yeke de kongo ape. Mo ma gi qualité ti analyse ti lo laa mo hinga lo. Mo tene oui, baa lo so lo hinga ndo. Mais ala so abata ala nzoni pepe, ala découvrir na kota, ala sara vene. Oui, mais biri, tongana mo na cabinet ti ya ti da. Mais laso mo na nyen? Baba ti mo laso, mais mo yeke nyen na ya ti société? Lo yeke na cabinet ti ya ti da biri ape. Laso lo wara ni. Mbeni ita apika kate na ni na cabinet ti ya ti da. Même gbia ti kodro ti e, sese Bê Afrika, président Faustin Archange Touadéra, même angbiri agbia so, même premier ministre, mbi mu na ala mbeni tapande oko so ayeke kiri na e kue na ya ti état naturel ti e. Mbi mu tapande oko. Président ague na ndo tongana mala. Ou lo gue na dekua, na mbeni cadre ti kua, lo mu oto na lege, kiringo ti lo. Na lo na palais, lo na cabinet ti ya ti da, lo na ye kue, zo kue na ni. Mais kiringo ti lo, parce que lo te mbeni ye kâ na dekua kâ, ayeke nzoni ape. Donc na lege so ke pe asara lo. Donc sasa, ou premier ministre ou président ti assemblée, ya lo sara nyen? Na lege, ya lo sara nyen? Donc lo iri ndo abongi aye mu cabinet ti ya ti da ni kâ, aga ni na lo na lege si lo, non. Ahon ndo be ni so. Même cortège aluti na lege, hein. Cortège aluti. Lo linda ngonda. Ça veut dire que lo kiri naturel. Même procureur de la République, n'importe quel zo. Mo so mo menge ti e so, menge ti milliardaire, mo linda ngonda. Ton papier hygiénique ayeke da pepe so, mo mu kugbe, mo mu afeuille. Donc e zia atënë ti e ti amenge ti e so. Parfois ye ni ayeke rattraper, naturellement rattraper. Mbi tene na ala so parce que mbi ye victime ni. Mbi londo na mbeni mission na Mala, mbi ga ti si Dekoa ti kiri na Bangui. Mbi te ta mbeni ye ni kâ so. Amu mbi na lege. Ala hinga amandja ti Mala so ala sara mbeni bole ni. Mbi kanga be gba. Mbi tene na azo ni agaré oto. Mbi linda ngonda. Mais so ye so ti tene na ala atene, il faut e duti naturel. Plus mo yeke naturel, plus mo yeke produit nzoni ye. E bezoin orgueil pepe. E bezoin fandara pepe. Aye so ababa ti e ayeke na ni ayeke ti ababa ti e. Mais ti ti e ayeke so wa? E doit ti duti na ti ti e. Et titene e wara ti ti e, ayeke humilité ti mo. Mo peut ti gue na Boali, mo gue na Bokangolo, mo gue na Kembe, mo gue mo si mo wara azo ti kodro, ala yeke te ni na maboko, mo mu fourchette, mo te na maboko, mo te na kobe na popo ti ala ape, ala yeke ke mo. Sukula maboko ti mo, te ni na maboko, ala yeke yamba mo. Mo linda na ya ti ngonda, na peko ti Bambenga, kugbe so lo te lo te, mo te. Ye kue so lo sara mo sara, Bambenga amu ye kue na mo. Baa, ayeke tongaso. E duti naturel, e yeke toujours nduru na tere ti réalité, na kodro ti e ayeke gue na dawa. Mbi londo na ndö ti tënë so, so ayeke communiqué ala kue ahinga, si mbi ga na ndö ti kota tënë so laso, e lingbi ti gbu li ti e na ndö ni ngangu. Tongaso mbi tene na ni na yanga ti mbunzu poto. Ye nyen si e lingbi ti sara titene kodro ti e ague na dawa? Que faut-il faire pour le développement de la République centrafricaine? Le capital humain est-il raisonnable? Il faut gi capital humain. Est-ce que na kodro ti e, e yeke na awandara mingi? Ala so ahinga kua ti ala na legeni, e yeke na ala mingi? Est-ce que na ya ti ye so kue so, éducation ayeke na legeni? Il faut redressement ti esprit, mentalité, parce que ayeke ye so aussi ayeke fa e laa. Éducation, aye ni kue ayeke na legeni, leadership, aye ni kue na legeni. Ala hinga ayeke mbeni sujet so ayeke kota mingi. Mais e yeke gue kozoni na ndö ti ye so e ni tene capital humain. Na ya ti kodro ti e, ala baa fonction publique, kozoni na ye kue, ayeke mu 22 000 fonctionnaires. Maintenant, ala baa 22 000 fonctionnaires so, plupart ti azo so ayeke na ya ti fonction publique, ambeni aye daa so asara kua na ya ti secteur privé, ayeke asalarié ti a-entreprise. Mbi hinga ambeni agba ti amolenge ti kodro ayeke daa so, ambeni asara kua na Moov, mais ala yeke fonctionnaire ti État centrafricain. Ambeni asara kua na Telecel, mais ala yeke fonctionnaire. A intégré ala na fonction publique. Lakue ala e sara kua ape, chaque fin du mois ala e mu salaire ti fonctionnaire, et puis ala mu ti société so ala e sara kua kâ, parce que ti kâ ala yeke obligé ti pointer, ti fonction publique zo ahinga pepe, parce que atoka ala na ngonda, ala mu kua ti ala ape. Et puis ala e te nginza. Na ya ti kodro ti e, ambeni azo ni ayeke daa so, lo mu DVA awe. Parce que zo so akiri aga amu kodro, ayeke beau ti lo, ayeke tante ti lo, ayeke ceci, ayeke cela, asara ye so a iri ni atene remise en selle sélective, hein. Donc ague amu lo, akiri na ni parce que lo famille ti so, donc lo kiri lo ga, lo mu déjà biri DVA ti lo awe. Lo kiri encore lo ga, lo sara kua titene lo wara encore mbeni double retraite. Azo ni aye gbani. Ambeni azo aye daa so, naturellement ala gue déjà na retraite depuis. Mais parce que temps so ala ye sara kua, ala yeke pete goro na azo so ayeke na niveau ti fonction publique, so ayeke na ndö ti grille ti baa état d'avancement ti azo so aye gue na retraite. Donc tout le temps ye so azo ni aye sara ayeke nyen? Ala yeke retarder retraite ti azo ni. Zo ni adoit fade ti gue na retraite il y a 10 ans, lo ngba encore ti sara kua parce que lo yeke pete goro. Est-ce que capital humain ni ayeke raisonnable? E ngba encore na étape titene amu azo na kua na base ti népotisme, na base ti favoritisme, na base ti ambeni aye. Donc asara si administration ti e, lo peut ti produire ye so ahunda na lo pepe. Parce qu'il faut mo duti compétent, mo yeke na culture ti résultat, si mo produire résultat ti ye so ahunda na mo na ya ti cahier de charge. Est-ce que ayeke ye so kue ayeke sara na ya ti kodro ti e so laa? Même ayeke sara tënë ti mise à l'étrier, c'est-à-dire que mo londo na kodro wande, mo manda mbeti ti mo, mo yeke na amakanda ti mo, mo ga titene mo sara kua. Amu asara kua, azia mo na kua. Mais mbeni ye ni aussi so ayeke problème na e na ya ti kodro ti e kâ, c'est que mo yeke baa ka amolenge ti kodro, parce que lo londo ti manda mbeti, lo kiri, lo yeke na kota makanda, et na so lo londo lo ga awe, lo baa lo tene lo si awe. Amu lo na mbeni place ti kua, lo yeke gi nga ti manda mbeti ni, ti manda kua ni, ti hinga ni pepe, parce que lo yeke na doctorat na ceci, lo yeke na DEA na cela, lo yeke na maîtrise na ceci, lo yeke na DESS na ceci, lo yeke na master na ceci, lo ga so atene non, azo ti place ti kua ni ka so, zo oko ahinga ndo alingbi na ni ape o, ni hinga ndo ni ahon ala kue. Mais ye so mo gue mo manda ka si amu na mo diplôme ti ande ti kua ni ti réalité ni ayeke nde. Et parfois ayeke planton laa e fa na mo comment sarango transmission ou soit-transmis. Planton laa e fa na mo comment ye so circulation ti courrier na ya ti administration. Donc il faut mo ga aussi na place ti kua ni, mo duti humble ti manda ye. Mais comme humilité ayeke daa ape, a peut ti fa na mo kua ni ape, et puis mo hinga kua ni ape, mo gue gi d'erreur en erreur. Est-ce que capital humain na ya ti kodro ti e ayeke raisonnable? Oui, mbi pense. Mais e ga individualité, azo ni ayeke travailler collectivement pepe. E yeke na capacité titene e sara travail ti groupe pepe na ya ti kodro ti e, na ya ti administration ti e. Zo aye titene ama gi iri ti ni, ahinga atene ni laa ni est compétent. Lo bloqué ye kue. Même ye so kue ayeke inutile, mo yeke fâ tere ti mo na kua. Et pourtant mba ti mo so na tere ti mo, lo gagne même salaire ti mo. Mais lo yeke na kua ti sarango ni pepe. Mais mo ye ti fa que mo laa mo hinga kua. Mo ye ti fa que mo laa mo yeke ceci titene DG ahinga que baa mo laa. Titene ministre ahinga que baa mo laa. Même parfois mo yeke court-circuiter ministre ti mo, titene président ahinga que baa mo laa. Mo yeke DG, mo yeke directeur ti cabinet. Mais mo yeke combattre ministre ti mo. Parce que mo ye titene mo mu place ti lo. Est-ce que le capital humain est considérable à ce niveau? Mbi pense pepe, parce que dans ti so mbi tene ni na ya ti alango so ahon, mbi tene baa compétence ayeke alliage ti savoir-faire, savoir-être, savoir-vivre. Mo peut duti na kota makanda, mais tongana mo hinga ti sara kua na azo pepe, mo hinga ti mä zo pepe, mo hinga ti duti na milieu ti azo na makanda ti mo so pepe, ayeke ngangu. Ala baa, c'est pour ça que ambeni azo ayeke daa, lo hinga ndo mingi, mais lo si na ndo, lo yeke tout le temps na problème na azo. Parce que lo yeke compétent pepe. Mais ye ni kue so ayeke gi capital humain pepe, ayeke aussi leadership. Susu ayeke fun na li ni. Depuis indépendance jusqu'à nos jours, est-ce que e yeke tara na vrai leader? Vrai gbia ti kodro e wara ni awe? Wala il faut e ku adu lo dungo, wala ade lo ga pepe, wala lo yeke ga ande? Est-ce que e wara ni? Mo hunda so, tongana e ngba na ya ti agondango ando ti e, chaque azo na ya ti arégime ti ala, ala e gonda azo ti ala. Oh non, gbia ti kodro ti régime so lani na to so lo bien. Oh, lo so lo est bien. Oh, lo. Mais depuis so nyen laa achangé na e? Tongana e wara nzoni leader, est-ce que ala pense que acoup d'état angba e continuer na ya ti kodro ti e? Est-ce que ala pense que arébellion angba fade? Est-ce que ala pense que e ngba ti vivre ye so kue e vivre? Peut-être tongana e ngba e vivre ni, ça veut dire que ade e wara nzoni leader ape. So ti fa atene aleader so biri peut-être apassé na li ti kodro si ala ye ti kiri ti ga, il faut ala sara effort titene ala incarner développement ti Centrafrique. Faut Centrafricain oko oko aretrouver tere ti lo na ya ti ala. Et tongana e yeke na vrai leader, vrai zo so ahinga ti manager équipe ni, kodro ni aye gue na dawa. Vrai manager, vrai leader so lo comprendre problème ti aCentrafricain. Ata mo yeke na to, na do, na banga, na mbongo, lo ga awe so ayeke mbana. C'est pour cela que livre so mbi yeke hunda ande na ala mingi titene, tënë so mbi yeke tene na ya ti sujet so, que faut-il pour le développement de la République centrafricaine so, mbi yeke hunda na ala titene ala diko livre ti mbeni molenge ti kodro so iri ti lo ayeke Marcelo Imayaka. Lo yeke na sese ti Orléans ge. Livre ti lo so lo sara ni asigi lani na 25 février 2019. Titre ni ayeke Stratégie pour une autre Afrique francophone subsaharienne. Donc lo fa so tongana e ye titene na Centrafrique e sigi na ya ti akpale so kue e yeke daa, e doit ti transcender aye so kue ayeke régionalisme. Mo ga awe so, il faut azo ti mara ti mo alondo. Il faut azo ti vaka ti mo alondo. Ethnicisme, aso kue so, clientélisme, incompréhension, mbeto, division. Il faut e arriver ti transcender ni. Et na ya ti gbungo li ti lo, lo tene alingbi e proposer nini? E proposer mbeni pacte social so ayeke indémontable. Mbi lani na ya ti gbungo li ti mbi, na ya ti mbeni sango tënë ti mbi, mbi sara tënë ti mbeni philosophie, hein? La philosophie d'une communauté de vie et de destin. Mais lo trouver mot na ni so ayeke pacte social. Mbi hunda na ala titene ala diko ni. Kota tënë ayeke mingi so ayeke aidé kodro ti e. Lo sara étude ti marché, lo sara étude ti terrain. Lo baa problème ti e, lo touché ni na ya ti livre ti lo so. Lo proposé ni na Centrafricain. A-ita, e besoin ti gue ti gi remède ni ayo pepe. E yeke ma ambeni azo ayeke londo expert en conflit pour le conflit centrafricain. Lo nga centrafricain, mais lo yeke expert ti conflit ti ni to. Lo yeke ma nga Sango ape, lo yeke tene nga Gbano ape, lo yeke tene nga Banda ape, lo yeke tene nga Gbaziri ape, lo yeke tene nga Mongbandi ape, lo yeke tene nga ye so so, Yakoma ape, Sango ape, Mbati ape, ye oko pepe. Mais lo yeke expert na crise ti ni to. So bango e buba la ape. Ba, expert ti crise ti la, Marcelo. Mingi ti kodro. C'est pas parce que lo yeke centrafricain. Comme ye ni ayeke ye ti so e yeke asaka ni so. Ala diko ni. Ala diko ni, mbi fa ni ge. Stratégie pour une autre Afrique francophone subsaharienne. Ala pika ere ti lo, ala diko livre so. Tongana critique ayeke daa, so ayeke daa, ala gue daa, fade ala fa ti be ti ala. Donc tënë na ndö ti leadership. Régime ti Kolingba. Mbi sara tënë régime ti Kolingba ape, mbi sara régime ti Patassé. Na mbeni moment, problème ati. Problème ti leadership ati na lege wa? Azo akomense ti accusé atere. So la ye ti sara coup d'État, so la ye ti sara so, aproblème ti aclan aga. Est-ce que Patassé atranché ni? Lo tranché ni pepe. Parce que ahomme politique ti kodro ti e, ala yeke na mbeni stratégie so mingi, ala yeke ni mingi so ayeke tongana stratégie ti Montesquieu, diviser pour mieux régner. Mais stratégie ni so ayeke sioni stratégie. Ala ti baa fin des fins, Patassé atia. Patassé atia. Bozizé était trop fort. Mais na gbe ti lo, clan aga. Mo ti baa camp ti Ndoutingaï ayeke daa, camp ti Francis ayeke daa. Et pourtant, amolenge ti baba oko mama oko laa, poroso, ala baa camp poroso adivisé zo. Puisque ala ye ma tere ape, Bozizé atia, afragiliser Bozizé. Ala baa ti mo ye so apassé na gbe ti MCU so. Ayeke gi amolenge ti baba oko mama oko. Ala kue, ala za le ti ala gi na Zoa, gi na Touadéra. Mais ala ye ma tere ape. Est-ce que ala ye gue ayo? Ala ye gue ayo ape. Ala ye ti, tongana ala changé ape. Ala ye ti, et puis ala ye ti sans saleté. Ala rappelé lani na proverbe so Alpha, non, Amadou Toumani Touré ATT aga tene na Centrafrique. Tango so lo ga ti résoudre le conflit centrafricain, atene, lorsque la barbe de ton voisin prend feu, mouille la tienne. Ka ala baa, asi na MLPC. Asi na KNK. Ka ala mouiller kua ti yanga ti ala ma. Ayeke si, ague ti si na ala laa. Lorsque vous n'arrivez pas à tirer la leçon du passé, vous allez répéter les mêmes erreurs. Ayeke si na ala, et puis ayeke si ngangu. Ye so ayeke passé actuellement so, tout ça ayeke gi nda ti e, ayeke gi aguerre ti positionnement, aguerre ti ego, inutile. Mais comme le leadership ne suit pas, azo e continuer. Le président Touadéra ne tranche pas, azo e continuer. Mais vrai président, so ayeke na vrai leader, vrai leadership, akomense oko, lo toka yanga atene, baa zo so mo gérer ala. Use, lo monté encore na grade kete na ya ti tokua ni, titene azo ni ama ni. Tongana azo ni ama ape, ota ni lo laa lo monté na créneau. So niveau so ayeke tanga ni laa. Apassé de régime en régime. Azo ese angia. Leadership. Mo président. Mo ma tene, baa la police agbu ngambe ti mo, président de la République. Agbu ngambe ti mo parce que lo sara crapule. Mo hunda atene agbu lo ti combien de temps? Atene aza lo garde à vue ti une semaine wala 2 jours. Mo tene na policier ni, mo tene ala bata lo encore garde à vue ape, mais ala kanga lo pour 6 mois ferme, lo baa gigi ape, zo oko abaa lo ape. Et à partir ti laso tongana ala ma mbeni famille ti mbi agbu lo parce que ceci, ala kanga zo ni. Mbeni famille ti mo alondo sara ye oko ape. Laa oko ape. Laa oko ape. Ade ye lo pouvoir ti mo ade. Ka déjà mo sara na famille ti mo so, wande ape sara ngia mo. Mais famille ti mo amu pouvoir ti mo asara ngia na ni. Mo sara ye ape. Awande ate ka ti ti lo kue lo sara ape so, e sara ni tue. Amanke e autorité, discipline. Aparti so kue ati so problème ti discipline. Faut atrancher. Il faut mo hinga duti na kurule. Et puis mo sara ni, mo ye ngia ape. Mo ye ngia ape, kodro aye gue na dawa. Mo duti cynique, kodro aye gue na dawa. E na sentiment mingi. C'est pour ça que e yeke confondre aye kue. A-ita, amolenge ti kodro, aye ni ayeke mingi, mais e baa mbi gboto ala mingi, ye ni ague ayo. E yeke sara nde tënë plus tard na ndö ti éducation. Éducation à la base. Ayeke ti so baba na mama e mu na mo na yanga daa. Laso ala yeke ma ambeni aterme ayeke sigi na yanga ti azo. Azo ayeke zonga dondo mama facilement. Avant so ayeke mbeni ye so ayeke sacré. Mo zonga dondo mama ti zo so, mo na lo alondo atiri awa. Mais laso zonga dondo mama na ya ti kodro ti e ayeke tongana bara. Ambeni alangage ayeke daa so asigi na ya ti yanga ti azo tongana bara. Éducation à la base, il faut revoir surtout. Mais mbeni ye so aussi ayeke daa so ayeke éducation scolaire so mo wara na école. Tongana kodro peuple ayeke éduqué ape, lo gue na dawa ape. Faut éduquer peuple. Agriculture aussi ayeke yo kodro ti e na dawa. E tiri mingi ndali ti redressement ti esprit. Redressement ti esprit ni ayeke passer par dépassement de soi, tongana so mbi tene na ni. Na ya ti limo so mbi sara lani na bikua use so ahon mbi tene, comment est-ce que mo zo, mo gagne 90 000 francs na fin du mois, mais mo bi kelemba ti 3 millions tongana nyen? Mo gue na concert, mo sigi na nginza, mo bi ni tongana nyen? Mo yeke douanier, mais mo ye ti ga gi député. Douanier ayeke mbeni corps so ayeke apolitique. Pourquoi mo ye ga député? Mo ye ti couvrir nyen laa mo ye ti ga député? Kodro ti e ayeke vivre na ye so aye ni atene assiette fiscale, douanière. Tongana apayer impôt ape, apayer so ape, nginza alinda na ya ti sanduku ti leta pepe. Comment ça se fait-il que azo ni zo kue ahinga place so anginza ni alinda daa, azo so ayeke te anginza ni ahinga, mais ape ti gbu ala ape, ape ti sara mbeni ye oko ape, zo ape ti zi yanga ape? Parce que développement ti kodro, ça passe par le redressement de l'esprit. Ala hinga atënë so e yeke tene. Parfois e yeke ndu azo na ya ti intimité ti ala, parce que parfois e yeke choquer ala, parce que azo kue aye vérité pepe. Alors que e yeke tene na ya ti intention ti nuire pepe. E yeke animé gi na ye oko, ayeke titene kodro ti e ague na dawa. Tongana e bi vundu na be ti ala, ala supporter ape, ala estimer, baba, mama, ala pardonner yo. Mais ti kodro ni so, e yeke continuer ti tene ni. Parce que e ye kodro ti e, e ye si kodro ti e ague na dawa. Ala so ayeke mai, ataa mo yeke na ndo wa. Yanga ti gbagba ti Kerembese akanga pepe. Mê ti Kerembese akanga pepe. Mo ye numéro ti mbi, mbi ye tokua ni na mo. Na ndö ti govo sango so ayeke WhatsApp, e pe ti pika lisoro. Na ndö ti lenga sango, mo ye mo iri mbi o, e pika lisoro. Mbi yeke changer pepe, mbi ti biri ayeke gi mbi ti laso, ayeke mbi ti kekereke. Même mbi yeke na ndo gi mbi laa. Mais zo ayeke ga zo à travers mba ti lo zo. Tongana ala mu na mbi wango ape, si mbi gue mbi linda du awe, fade ala tene mbi laa mbi sara sioni ya. Mbi bezoin wango ti ala, mbi bezoin toli ti ala, titene ye so e yeke sara, mbi sara ni na lege ni. Mbi dépendre na zo pepe. Parfois prise ti position ti mbi asara si ambeni azo ayeke subir ambeni aye. Lani mbi londo na 2015, mbi gue na Bangui ndali ti élection. Parce que Dologuélé aye si mbi gue mbi mu maboko na lo. Donc ti so mo utiliser mbeni entreprise titene ague mu maboko na ya ti cadre ti communication. Donc mbi gue mbi assurer communication ti Dologuélé. Mais depuis 2015 so, chaque fois azo arattacher gi mbi na Dologuélé, même si mbi sara tënë ti nyen, azo arattacher mbi, mbi na carte ti MLPC ape, carte ti USC ape, carte ti mbeni parti ape. Asara si ambeni aprise de position so lani mbi mu, alive so mbi sara par rapport na Sani Yalo, azo so asoutenir Sani Yalo apenser que Dologuélé si atokua mbi. Donc ala tourner ala zonga lo senge senge senge. Mbi tourner laso mbi tene baba pardon o, gbunda lo pardon. Parce que zo kue ayeke subir ndali ti mbi. Or mbi, azo ni atoka mbi ape, mbi yeke kota koli awe, zo abesoin ti toka mbi. Mbi hinga ti analyser, mbi hinga ti baa ye. Je sais faire le distinguo, un distinguo entre le bien et le mal. Donc mbi besoin ti atoka mbi ape. Koli so abaa pasi, azonga lo, azonga asewa ti lo ndali ti mbi, baba pardon. Même Meckassoua, azonga lo ndali ti mbi, azonga lo, azonga lo, baba pardon. Mbi tene na lo, mbi tene na asewa ti lo, zo atoka mbi ape. Lakue ape. Même ye so, Dondra, azonga lo lani, wara gi ni laa, baba pardon, zo atoka mbi pepe. E azo so kue mbi mu aposition par rapport na ala. Mbi tene na ala mbi sara gi ni ndali ti kodro, mbi sara ni ti frustrer ala pepe, ti salir ala pepe, ti humilier ala pepe. Donc mbi ndu asewa ti ala na ya ti aye ti mbi, pardon ayeke. Mais ye so kue e ye ayeke titene kodro ague na dawa. E na ala e doit ti réussir ti yo kodro na nduzu. Ayeke gi na ndö ti tene so aita ti mbi, baba, mama, asewa, azo so kue ayeke baa mbi, limo ti mbi ti laso ahunzi. Mais kozoni si e na ala e kangbi, ala kue ahinga ye so mbi ye. Ala toka mbi salaire ti mbi ti fa so ala ma mbi nzoni. Tongana gango ti ala laa, ala kiri ala ma limo so na tongo nda ni. Mais salaire, ala mu na mbi salaire ti mbi. Gi gba ti salaire. Mbi ye salaire. Ala hinga alimo ti bikua oku so salaire ni ayeke akota mingi, gba ti cœur. Parce que cœur so atonga gi zaïre, akono ape. Demi zaïre la so ala toka so, demi zaïre akono ape. Il faut ahon ndo mbeni atoma oko si aga CFA, ouais. Mais na France là, il faut aga euro. Euro, euro, euro. Annick Tarquin, mbi zingba mo. Rolande Reine, mbi zingba mo. Capricienne, mbi zingba mo. Boniface, mbi zingba mo. Félicité, mbi zingba mo. Séverin, mbi zingba mo. Mbi mu na ala merci. Merci mingi. Merci ndali ti aye so ala sara na gbe ni so a iri ni atene interaction. Ala londo ya ti sango ni ngangu. Merci so ala ga ala pasura ya ti sango ni ngangu. Mbi mu singila mingi na ala, ala kangbi limo so, ala tokua ni na ndo kue. Ala so ayeke nduru na tere ti awadengo ngbanga, ala sara tënë na ala, atokua limo so titene ala baa. Akota zo ti kodro, e yeke prêt. Tongana ala yeda, ala baa so e peut titene e zia tere ti e na association ti aider. Tongana ala awavungango sango so kue ayeke na ndö ti kerembese, ala banza, e peut ti mu maboko na kodro ti e autrement. Na lege ti vungango sango, e participer na élection, na lege ti vungango sango, e zia tere ti e na association. E aider kodro ti e. Ala ngba nzoni, Nzapa abata ala. Ayeke fade oko ti ala, Rodrigue Joseph Prudence Mayte, singila.